La EPS indígena Anas Wayuu te invita a participar en la cuarta Jornada Nacional de Vacunación 2025 bajo el lema "Por ti, por mí, por todos, vacúnate ya". Protege a tus hijos menores de 6 años, niñas, niños y adolescentes de 9 a 17 años, gestantes y personas mayores de 60 años. Las vacunas son seguras, gratuitas y salvan vidas. Ayúdanos a prevenir enfermedades como la influenza, fiebre amarilla, sarampión, tosferina, rubéola, COVID-19 y más. Únete este 25 de octubre a la cuarta Jornada Nacional de Vacunación. Acude en Manaure a la ESE Armando Pabón. Por ti, por mí, por todos, vacúnate ya. Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü EPSIkat Anas Wayuu, jeenajirüin jia jüpüshua'ale'e sünainmüin tü chiiruajatkat amakuunajiraa so'u juyakat tü 2025. Juupünaa tü pütchi münakat: tamüin, pümüin, wamüin wapüshua'aya, pümakuunajira joolu'u. Paa'inmajira na tepichikanairua jo'uyuukana suulia 6 juya. Otta müshii na jima'aliikanairua sünainjee 9 sünain 17 juya. Ipuonnuu otta wayuu müle'uyuu eekana alatüin suulia 60 juya. Tü makuunakat, anashaatasü, maliapalasat, kato'ulu wayuu jütüma. Jükaaliijapa waya süpüla aa'inmajirawaa suulia tü wanülüükalüirua kanüliakat influenza, fiebre amarilla, sarampión, tosferina, rubéola, COVID-19 otta tü waneeirua. Jürütkaapa wanainmüin so'u tü 25kat nükalia kashikai octubre sünain tü chiiruajatkat amakuunajiraa sulu'u woumain. Jürütkaapa Manauremüin sulu'umüin tü pitaatkat Armando Pabón. Pümüin piakai, tamüin tayakai, wamüin wapüshua, pümakuunajira joolu'u. Anas Wayuu, achajaajiraasü wakuaippa süpüla anaa. Anajünaa'uchii waya sütüma tü atüjasükat süpüleerua anaa.